लाग गी होगी बता कल, बेरा पाट ग्या, कौन तेरी गैला सै, कौन ना सै। छुटवा ली होगी सुरते धोरै जमीन। आ गे होंगे वे तेरे देवर, जिन नै कहे थी काम तेरे। कितनी ए कह ले, माने नहीं। अरे ये गाम आळे ना सैं किसे दीन के, इब भी तेरे तै कहूं सूं, फूंक दे इस अस्पताल के चक्कर नै। हामनै ना पड़ना इनके चक्कर में, सर ना फड़वाणे हामनै। अस्पताल तो गाम में बनेगा, चाहे किसे भी कीमत पे बनियो। अर सुरते ने वा जमीन खाली करनी पड़ेगी। तू एक काम कर, जाके सुरते ने अर गाम आला ने बुला ल्या। सुरते ने अर गाम आळा ने बुलाए ते हॉस्पिटल बण जाएगा इस गाम में? तू जो कही है उतना काम कर बस। ठीक है? घणे सवाल जवाब मन्ना करे। जा। मेरी बात सुनो भाई। डांगरा का अस्पताल म्हारे गाम तै 10 किलोमीटर दूर है। जब म्हारे गाम में डांगरा का अस्पताल बन जा है, तै कितणी क अच्छी बात है। सही बात है। अरे, मैं के आपणे स्वार्थ खातर सोच रही हूँ? मैं भी तो गाम की भलाई खातर सोचू हूँ। सरपंच हूँ मैं, मेरा फर्ज है यो। काका सुरते, एक बात बता, जै तू वा जमीन खाली कर दे, ते उसमें डांगरा का अस्पताल बन जा। हमने 10-10 किलोमीटर दूर ना भाजणा पड़े गाम आळ्या ने। काका सुरते, मैं या जमीन आप धोरै झोळी पसार के मांगू सूं। अच्छा, 20 लाख रुपये तेरी झोली में घाल दूं, आराम ते बैठा रहे। अर बहू, एक बात बता बेटी, 20 किलोमीटर जो भी जागा, 10 किलोमीटर जागा, जित भी वो हस्पताल सै, सेहत ठीक रहेगी। हम भी तो जा सां हस्पताल में। तो काका सुरते, वा 2 बीघे जमीन जो तू घेर रह्या है, वा तू खाली कर दे। ए बहू, किसकी जमीन घेर रहा हूँ मैं? कुणसी जमीन घेर रहा हूँ मैं? हैं? जो 2 बीघे तू घेर रह्या है, पंचायती जमीन सै वा। पंचायती सै वा? अच्छा, मेरी जमीन सै वा। अरे एक बात बता बहू, जै तन्ने कोई न्यू कह दे आपणे घर ने खाली कर दे, कर देगी? मैं पंचायती जमीन में घर ना बना री, समझ गया? ते पंचायती ना सै वा भी, मेरी सै। तेरी खरीदी होड़ सै? हाँ, मेरी खरीदी होड़ सै। काका सुरते, अच्छी बात ना कर रहा है तू, दुश्मनाई वाली बात करण लाग रहा सै। इसा है बोड़िया, के दुश्मनाई करूंगा मैं थारी गेल? दुश्मनाई करके वो दुश्मनी की भी बेइज्जती सै। अर रही बात जमीन की, सुई की नोक जितनी भी ना दूं, तम ते 2000 की बात करो सो, समझ गे? कर लिए जो तेरे ते हो। जमीन ते तने छोड़णी पड़ेगी काका। एक बात बताओ भाई, के मैं गलत कहूं थी? भाभी, तेरी बात समझ में आगी म्हारे, तू ठीक कह री है, सुरता गलत है। अर हस्पताल बनेगा, सारा गाम के काम आओगा। सही बात कह रही है भाभी। भाभी, हस्पताल बनेगा तो इब बन के ही रहोगा। अरे भाभी, के को था लठ बजाणे की? इब लठ ए बजा के उसपे जमीन लेवेंगे। भाभी, तू नू करे, पुलिस केस ने देख लिए, बाकी हम भी म्हारे घरा पूछ लेंगे। ठीक है, तै तम आपणे घरा बतळा लो, मैं भी त्यारी करूँ हूँ। जै कमली झली आई, उसने मैं देखूंगी, तम त्यारी बैठाओ। ठीक सै भी। ठीक, चलो। सै। ठीक सै भाभी सरपंचनी। ठीक सै, राम राम। राम राम। सुरते! ओ नो, आओ सुरते! एक नंबर के घटिया कमीण आदमी, बाहर आ। अरे के हो रहा सै? क्या कहा था तू? अक मैं सुई टेकन जितनी जगह भी ना दूं। आज तेरे घर पे भी कब्जा करूंगा अर तेरी चौधर पे भी कब्जा करूंगा। अरे भाई, तू जा ना अपने घर ने, घणी पी रहा सै, जा। हट! गरीब मेरा यो सै और तेरी सारी जमीन मेरी। मैं तेरे कान पे दिऊंगा ना, जा अपने घर ने। पर मैं दूंगा, पर मैं तेरे ऊपर हाथ नहीं ठा सकता सुरते। क्यों? तने मेरे ऊपर शान कर राख्या सै। के शान करया मन्ने तेरे पे? वो शान यो सै सुरते, तन्ने मैं सरपंच नहीं बनाया। हाँ। तने मेरी बहू सरपंच बनाई। मैं अगर सरपंच बनता तो सिर्फ सरपंच रहता। इब मेरी बहू सरपंच बना के मैं तने सरपंच का लोग बना दिया। लोग। ज्यांतै मैं तेरे ऊपर हाथ नहीं ठाऊंगा। तू हाथ नहीं ठा सकता, ना। पर मैं तो ठा सकूं सूं। अरे नहीं, तू मत मारिए। बाबू रुक जा, इसके धर लेन दे दो चार। ना ना, मर जागा। जै तन्नै मार दिया ना, यो एक के में मर जागा, अर फिर 2 बीघे नहीं, 2 किल्ले दे के पैंडा छुटाणा पड़ेगा बेटा। इकी गुद्दी पकड़ अर इन्ने छोड़ आ, इनके घरां छोड़ आ। छोड़ के आ, छोड़ के आ इन्ने। अरे ले जा इन्ने बीमारी ने, कड़े आग्या पी के दो घूट मूत आड़े। सरपंचनी, ले संभाल इसने। कित गेरूं इसने? उड़े गेर दे ने। अरे बात सुने, मैं सरपंचनी कोन्या, खुद सरपंच हूँ। जो भी है, सरपंचनी है, सरपंच है, अपने ने इन्ने संभाल के राख्या कर। दो थपड़ा की जान नहीं है इसमें। अरे यू उड़े म्हारे के करने गया था, उड़े जाके रुक्के तारे यू, पिटेगा यू खामखा। तने शर्म नहीं आती, ओ बेशरम? के है? क्या की शर्म आवती मने? सुरते के के करण गया था तू? सुरते के मैं गाल बकण गया था साले ते। क्यों? क्यों के? क्या कहता है वो? हाँ? अक सुई टेकण इतनी जगह भी ना दूं। साले की उसकी क्या हिम्मत, इतनी जगह भी ना दे। खाल नहीं तार लूं। फिर मूत पी के जाना जरूरी था, सोधी में चला जाता। ए बना पिया मेरी हिम्मत ना होती जान की, तू समझती नहीं बात ना। पिया पाछे मैं शेर हो जाऊं, जब गया हूं धोरे। तने मेरी सारे कै बेइज्जती करवा दी, बेरा ना कद पैंडा छूटेगा मेरा। हाँ, तेरे ते भी मेरा बेरा ना कद पैंडा छूटेगा। आपना काम कर, न्यू कर, मेरे ताई चाय बना ल्या। और तेरी खातर चाय बणा के ल्याऊंगी, लाट साहब लाग रहा है तू। कोई नहीं, तो रोटी बना ले तो जा, वो खा लूंगा। रोटी बना ले, पड़ जा। भिंडी जोड़ आदमी और घर में बड़ गया बता। एक काम करे, मेरे धोरे SHO ले गया था 1 लाख रुपये। न्यू कर, फोन कर दे थाने में, साला के उनके भी रुपये जांगे। हाँ? सुरते, फोन मिला ले। हेलो। जनाब राम राम। हाँ? हाँ जनाब, सुरते। शुक्र जनाब, आपने पहचान लिया। साहब, बताओ, आपके रहते रहते गाम के गरीब आदमियां ने तकलीफ हो रही है। साहब, के तकलीफ हो रही है, वो सरपंचणी इसी बणगी, उसका घरआळा पी के दारू म्हारे घर में बड़ गया। म्हारी बहू ते गाळ दी, मेर ते गाळ दी, छोरे ते गाळ दी। साहब, हम तो हाथ जोड़ के खड़े हो गए, भाई, तम ठाडे, हम गरीब, अपने घर नै जा। हाँ जनाब, उकी FIR दर्ज कर लो तम। हाँ, गिरफ्तार कर लो उन्नै। हाँ, धन्यवाद। सरपंच साहब। राम राम साहब। राम राम। अपने घरआळे नै बुलाइए एक बै। क्यूं, के हो गया? काम है, बुलाओ एक बै। सुणै सै के, आइए। हाँ, बोल। नौकर ना बुलाया मन्नै, तेरे घरआळा बुलाया है। हे साहब, मैं ही सूं इसका घरआळा। उस दिन तो ये मजाक कर रही थी, आपनै बताणा भूलगी। अच्छा। हाँ। हाँ साहब, मेरे घरआळा है यो। इससे की बात थी, सुरते के घरां गया था दारू पिए का ले। हाँ? जान ते मारण की धमकी भी दे के आया था। अरे साहब, मैं तो नौकर सूं, मैं तो मजाक कर रहा था। हाँ, बता दिए। साहब, यो तो नौकर सै। चल उठ। जा तू कासण मांज ले, चल। हाँ, ठीक सर। नौकर सै साहब यो। FIR हो रही है, बुला ले, लेके जाणा है हमनै ते। साहब, इब एकदम कित ते बुलाऊं, वो तो सै ना आड़ै। बुलाणा पड़ेगा। रिपोर्ट दर्ज हो रही है। साहब, सरपंच का आदमी सै, किमे तो सोच ल्यो। देखो, क्राइम कोई भी करे, अपराधी तो अपराधी है, हमनै लेके जाना पड़ेगा। साहब, कोई कुछ और जुगाड़ देख लो। मैं रिश्वत नहीं लेता, पर एक कहाणी सुनाऊंगा। एक बार मेरा बाबू मेरे थाने में आ गया। न्यू बोल्या, "बेटा, साइकिल ठा ली किसे नै।" मैं बोल्या, "बाबू, के नंबर प्लेट सै अक ढूंढ द्यांगे? साइकिल नहीं पाया करती इब।" वो जब बारणे गया तै हौलदार खड्या था उड़ै। अर वो बारणे लिकड़ता हौलदार नै 500 रुपये देग्या। सांझ ताईं पागी। कुछ समझी इसतै? हाँ साहब। के? अक पुलिस आळे अपने बाप के भी ना होते, रुपये लेके काम करैं हैं सारे। देखो, मैं रिश्वत नहीं लेन्ता, ठीक है, पर यो हौलदार है, यो निकम्मा है, इसतै बतळा लो। बतलाणा के है साहब, समझ गई मैं सारी बात। भिंडी, पैसे लेके आ। दे न उरे नै। लो साहब। मैं रिश्वत नहीं लेन्ता, पहल्यां बताई थी मन्नै। मैं तो हाथ भी नहीं लाया करता रिश्वत कै। फेर इसतै दे दूं? हाँ, यो है निकम्मा। ले। अर ल्यो साहब, 5 रुपये ये मेरी तरफ से भी ल्यो, चा पी लियो। चाल, तू जा भीतर काम कर ले। ठीक सै जी। चालै। साहब, इब तो सुलझ जाएगा ना मामला? हाँ, इब तो केस पलटना पड़ेगा हमनै। सुरते। हाँ साहब, राम राम। गामआळां नै बताई, खेतां में पाओगा। हाँ साहब, किसान आदमी, अपना जमींदारे में तो खेत क्यार कै घर, डांगर ढोर, और के काम सै हमनै। उड़ै गए थे सरपंच के घरां। अच्छा, हाँ। गया गिरफ्तार? अरे कड़ै गिरफ्तार कराओ तै, डिस्को में था, टिकट भी दिखाई उसनै म्हारे तै। अरे जनाब, वो अर डिस्को? वो पी के डिस्को करै सै। गाम आळे न्यू कहैं दारू ना पींता। छक्के झोंके है। हाँ, किस्त शरीफ आदमी है, कोन्या बोल्या। राम राम राम। जब वो ए शरीफ सै तो शरीफां का तो नाश जा लिया। केस नहीं बनता। टिकट ले रह्या वो। साहब, न्यू नहीं, कुछ तो करो इनका। एक कहानी सुनाऊं सुरते तन्नै? हाँ साहब, सुनाओ। मेरे बाबू की साइकिल खूगी एक बै। अच्छा। वो मेरे थाणे में आया। ओ। बोले, "बेटा, साइकिल खूगी।" अच्छा। मैं बोल्या, "मखा बाबू, साइकिल कै के नंबर प्लेट हो है?" हाँ साहब, उनकै तो नंबर प्लेट तो ना होती। ना पावै मखा। हाँ। वो बारणे लिकड़ता हौलदार नै 500 रुपये देग्या। हाँ। और सांझ ताई साइकिल पागी। अच्छा। कुछ समझ्या? समझ गया साहब। पुलिस आले अपने बाप के भी नहीं होते। देख, मैं रिश्वत नहीं लेता। हाँ साहब, हाँ, आप तो रिश्वत ना लेते। यो हौलदार निकम्मा है। हाँ। ठीक है? हाँ। इसते बतला। साहब, मैं तो खेत क्यार में घूमण आ रहा हूँ। के बतलाणा म्हार धोरै के, कोई के, मैं समझ गया कुछ। अरे, कम ले रह्या होगा, 20-22 हजार रुपये तो है। ए साहब, किसी बात करो, खेत क्यार में कौन पैसे ले कै आवे? 10 ले रह्या होगा। ना जनाब। 5? ए हाँ जनाब, ये 100, 200, 500 बस इसे पावेंगे साहब इब तो। फिर केस नहीं बन्या करता। चल भाई। ए साहब, एक गोज बचगी, ई में भी पा जाएंगे 1000-500। हौलदार ते बतला ले। चल, देखांगे के मैं इब। हाँ। मेरी सासू के न्यू कह सै मैं रिश्वत ना लेता, अर इब और ले गया। बेटे। हाँ बाबू। इसा तो नहीं कि या जमीन कोई कुर्बानी मांगती हो? वान लाग रही बाबू कुर्बानी। कौन? सै बेटे, कुछ आदमी, म्हारी गैल वा बणगी, म्हारी बिल्ली हमने म्याऊँ। हमने सरपंच बनाए, हमने सेधण लाग गे। काका सुरते, के टोंट मारे है? तेरे पे के टोंट मारूँ हूँ? तेरे ते के कह दी मन्ने? और सरपंच तो मैं हूँ। हाँ, तो तन्ने न्यू तो याद सै ना, तू मन्ने ही बणाई थी। तन्नै ना बनाई, गाम आलां नै मिल कै बनाई थी। है, मेरे बिना ए गाम में पत्ता नहीं हाल्ले। कौन तन्ने सरपंचणी बणावे था? सरपंचणी कोन्या मैं, सरपंचणी वा होया करे जो सरपंच की लुगाई हो। ठीक सै? मैं सरपंच हूँ, सरपंच। अच्छा, तो फिर वो भिंडी लिंडी सा आदमी, वो सै सरपंचनी? काम की बात कर, उस मुद्दे पै आ जो तू इब कह रह्या था। कह रह्या था तै सुण, तेरे ते चालणा मन्ने सिखाया, भौंकणा मन्ने सिखाया, और काटण मन्ने आ रही। तू जमीन के पाछे लाग रही खामखा। जमीन के पाछे लाग ली? पंचायती जमीन सै या, इसके पाछे ना लागूँगी तो और किसके पाछे लागूँगी? पंचायती तेरे कहे ते होगी? म्हारी जमीन, हम जाणां। थारी जमीन कोन्या या। कागजां में पंचायती जमीन सै, ठीक सै? अर शर्म आणी चाहिए तन्ने। शर्मा तू ले, तेरी आंख्यां की शर्म खत्म होगी अक मैं किस आदमी गेल पंगा ल्यूं सूं, समझगी? तेरे की तरियां एक और उछल्या करता सरपंच, जिसकी जमानत भी मंजूर ना होती इब, समझ गया? अरे बेटे दीपक, ईं गैल वा बणेगी, अनार के धोखे में अर या चोंच मारेगी नारियल में। अर जिस तरियां वो तोता लटक के सूख के मर्या था ना, न्यू मरणा सै इसने। मैं ना मरती इबै, थारी जमीन ने खाली करा के जब मरूँगी, समझ गया? बखत बतावैगा। हाँ, बखत बतावैगा ही। ना तै न्यू बेरा नहीं पाटेगा कित गई तू, समझगी तू? चल ले केड़े। हट। आगी आड़े। तन्ने मैं बणाऊंगा सरपंचणी। आजा बेटे। यो है प्लाट। ठीक है भाभी, आज तो यो प्लाट पंचायती हो गया है। अर याड़ै बणेगा इब भैंसां का हस्पताल। अर साला जोणा होगा ना, उन्ने बता देंगे हम जेली अर लट्ठां गेलां। जेलवा पो देंगे, मैं कह। बीच में ते पाड़ देंगे जमा। आज जुणसा आड़े आवैगा ना, उल्टा घरां ए ना जाण द्यो। किसका आ गया रे? सरपंचणी का। इब के भड़क होगी इसके? हेलो। काका सुरते, मैं बोलूँ हूँ। हाँ, बोल। इस प्लाट पे हमने अर गाम आलां नै कट्ठा हो कै कर लिया है कब्जा। क्यों? प्लाट मेरा, तम कब्जा करणिया कुण होगे? पंचायती प्लाट सै, वो गाम का हो गया है। देख सरपंचणी, गलत काम कर री सै। तू के सोचे है, ये गाम आळे सदा तेरा साथ देंगे? यो तो कर लिया, चाहे सही हो चाहे गलत। इब उसपे बणेगा सरकारी हस्पताल डांगरां का। न्यू क्यूकर बण जागा हस्पताल? सरकार बणावेगी अर सरपंच बणवावेगा। मैं देखूं तन्नै अर तेरी सरकार ने। अर इब इस प्लाट पै आण की हिम्मत मत दिखा दिए, बता दिए तेरे ते। फोन काट दिया। ठीक है भाभी, राजी होगी तू? कती राजी हूँ। ठीक है फिर चल, हमने घरां चा-चू पाणी तो प्या दे। चलो। चलो, चलो रे।